Ala ina e, de mbadu ja ade ke. Dana wa'ura haka. Luru ura si ma da londo-londo. Ala Ruma e, kasi to pu ade mada Ruma e, kalondo to pu ura e. Tuta de wa'ura bini ba nconggo bank. Tira satumba. E mo aku mai susa ma nconggo ara wa'u toro. To, aina, aina. Ku toke kecil anu. Mbadu ja ade ku. Kanggihi e. Kanggihi ja lenga de, kanggihi ja nahu. Jago si ma ndake wa'u ti weki. Wawi si ma da loa kapea-kapea sanai. Labo. Co'i jago ma londo ke si. Seribu lima, na nuntu ku ka dua, ka tiga, ka au. Kala ngamba balar. Cila si ma da ngaha. Ore-ore ba hanu sia. Mbe'e ake pusing de. Ama rai de mbe'e. Hei! Dou ntau mbe'e! Tio ja pu jago ara ke. Ama ngadi wawi, ama rai de mbe'e jaga. De tio ja pu jago wa'ura ta luru ara ke. Mena ndi bage angi labo mbe'e. Alae, mori ja ma dambe, da ntau ja fiki kananu sia doho. Hei! Tipu caru de na lampa oko enga, oko enga re. Tipu dane ma ringa eli nami e. Pala pea. Ane ndai ma ncara nahu. Inae. Ede jago ja dambe dumuna ti wara dumuna ke. Jago ngarana pupus jago ke. Jago mada de taho-taho. Caru na sehat jago mada ke. Jago kanggihi saro'o mada ke. Ala ina e, de mbadu ja ade ke. Dana wa'ura haka. Luru ura si ma da londo-londo. Ala Ruma e, kasi to pu ade mada Ruma e, kalondo to pu ura e. Na hadi ja mpa wela dangga re, wela dona. Na hadi ja mpa ai ke. De londo-londo ja pu ura. Nampo saciri dua ciri. Mai ja pu ura e! Kasi to pu ade mada ke Ruma e. Kasi to pu ade mada ndake mada Ruma e. De si wei mada de wa'ura lao oco mada di negara dou ka Saudi Arabia kombi ngge'e. Na luru ini wura lao wei ke Ruma e. Kasi to pu ademu e. Tuta de wa'ura bini ba nconggo bank. Ina Ruma e. Bicara kasi to pu mada Ruma e. Piti bank wa'ura bini tuta nconggo ke. Lao ku ta ede nconggo, lao ku ta aka nconggo. Ina e, bune ra cara ndi rawi ke. Dana wa'ura haka ke Ruma. Ede mbadu ja ade ke. Pala pea. Da ntau wei wali ma nahu ake si ke. Teka nari to'i jago e. Sura teka to'i co'i jago mba. Da ntau wei mboda wali ma nahu. Wei lao bune mbe'e toke wea wanga si lao ka. Da wara-wara poda haba. Na luru ini wura. Da wara poda mai talipo telegram ku nahu ke. Luru pra rongko dola. Iro aku. Ura ra angi si ma ndake. Ndake mpa fiki kai iu nahu ke. Da mai ku ura ra angi e. Au rawi dambe to'i-to'i rasa mai re. Ma to'i ma ra ma na'e re, sama mena. Rawi ma ka'ulu, ma kakento de. Rawi ulu, au ra rawi kanta ba Ruma rawi ulu de. Ra ka'ulu ku ba sia doho. Padahal ede, ngena-ngena wa'u ja ku sah wa'u nampo. Ruku ra rawi ede. Pala mbebe ba ana muda zaman now kombi ndeni. De sambadi, de keringa, zaman now. Au dou ma kalampa piti ro mai de. Kone loana telat sanai dua nai, na mai ba cici lalo mpa dou ma ta ma nconggo de. Sinara ma kalampa piti re. Pala wara mpa ndi iu, wara ndi edana. Ando ja ndi ma ndi ncau ntumbu langsung labo. Wara mpa Ruma ni ma edana. Aro ruku ra rawi nggomi doho re. Jina ra bunti romo de. Da fiki-fiki nami ma kanggihi e. Kadihi ade nggomi doho, kacaru iu nggomi doho. Nami de ma susa. De nconggo bank nami kadambe. Nggomi doho de ma kadihi ade. Wa'ura wetu kone rima kana e. Ba fiki nconggo. De tai. Ko sampori kone rongko-rongko nahu de. Ipi mpa na'e angi si. De na lepe mpa jago ngaha ba angi ke si. Wa'ura mabu kone rongko de. Inae, tabe ncau ke tambaku bo bre. Manusia e, inae. Wa'ura losa sampoi sa tambaku e. Lawara apa pea? Ti bae ncampa rongko-rongko ke Ruma e. Be si da mai kai angi ke. Doho cacaru doho kai. Inae, de wa ti ra wara ta kora mai ina mpala. Angi si ma na'e, mabu wali dola, rongko dola, lomba ake mpa ndi bola kai si. Tonggu wawi pas ngadi re. Be si doho ma cacaru doho kai de. Da wara angi de. Inae, de polo nggini-nggini romo nahu ma ndake. Doho tada lagi. Kena lu'u ruma gari ke. Doho tau, doho tau. Tau ku rongko-rongko. Ai ta jana mai ulu angi e. Alhamdulillah de. Ake jago mbou, jago Ama La One, mbou na awa rasa ke lo. De, jago ke iha pupu ke, tapi jago nahu dah tu mana. Makaru moso-moso ma jao-jao. Hah? Tabe ku ma ndahi na dou de. Ama La One, de jago ake si inae, de jago. Kana'e nconggo, kambou na weki na bara ba ma mboto piti lao di Saudi wei ra anana ka. De tabe ku ni e ina de jago. De ka'iha re nggini. De wa'ura mbudi-mbudi jago ke, au ndake jago de wa'ura kako-kako ndake ke. Kana'e mbou, kana'e mbou, kana'e mbou jau ka ndi sia. Ngau-ngau kanggihi. De jago na'e mbou lo pria mora kanggudu ndake, pai di deko ku ndai. Lo hajis to'i kai, ndai mbou. Ala ina Ruma e. Ti kone wa'u karaso jago hui-hui. Namu hui inga wea. De, ora ngamba mu jago-jago polis. Ina de berli. Ade. De be ku, be ku. Ede. Aka kamu lo One. Bau mete kese-kese sia kan. Pe 16 raka dua bos. Be jago na'e mbou. E ina, e tapu iki ke bo ndai no pria ake. De Ama La One. De wento de ku mai. De mo. Kamu ne ku cara jago na'e mbou ke. Kalalam. Kanggihi kanggama nggomi, nggahimu sudar ka, kadi dou awa rasa, de kanggihi aumu ake, kone hui ti wa'u. Au si putu be ana dou e. De hui jagomu ake, di cola kaimu nconggo. Hah? Mai, lo kone mai, taho. Mai, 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 de ngango, mai, mai, de ngango. Mana kasusahmu wei ra anamu di Saudi ka. Nggadu piti, nggadu piti, ma ndapa be ku lo kato ka ma ndaimu kombi. Nggahimu pra kato ke dou. Ko'e uru rumah tangga dou hanu e. Uru pra pingga ra piri ndai ma wawa. Bune da uru kai nahu, bos, kanggihimu ake nconggo piti nahu rau. Nconggo, lao wunga kalampa ma piti re. Janur mate mu nggomi, lao pun nconggo piti na satumba, bunemu kambali modal nahu nggomi kanggihimu ake. De pumaim de, pecah ku wawi mada mai, stoim de beke he ao na mahu. De lampa ngo, sasala sala meri ku je kelapa. Hui bu, kataho bu. Bune raso pingga ohaku, raso kanggihi kanggama Ama la One. Bune nggara kanggihi kandake si, de wati ngawana tupa kaina. Au. Ada pingga ohaku, bune, ada, ngaha ba ndai. Sakit, colan. Mai butu be, butu be, rando, na kaciku, au, nanti na ando, we. De kabune ku lao kanggihi ma ke. Nah. Na tahun tene jago, jago ngarana pupus ke. Tumba ra nggatu wein. Di Saudi Arabia. Tu urusan. Tapi aku lao kain. Urusan na rawi to ana tu kita cus. Kena ina nama nahu ake. Ndake si amania mai doho pitara ke anu mai lao rai nuntu nahu. Lao piti na satumba. Mau aku mai susah menconggo ara wa doro kan, e? Waktu susah kencong kami ipi, kalau kio aja ke kanggihi kami. Repani kalau jago nahu mbou, kami na mbou, na mbou kanggihi. Uru taho doho ke au mai susah kone ara, ara sorsera ana doho ke. Saki au cau. Saki Golkar. Oke. Nah, jinjir nuntu. To, rongko, to, rongko. Wati mau basuh apa rongko, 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 to, ini lurung, to lah. Colak, conggong. Be, ana nuntu conggong. Iya, aja, mas. To, aina, aina, kena ada lagi. Wati jadi satu conggong. Ku toke ke, ku toke kecil, anu. Iya, kan, aku jadi. Ta midi, mi. Mabu jatuh ku, kami ure. Ne temu sosa, me kone ede doro. Kepala pakai. Salam. Ai, jeneng ndake ke lenga e. Doho taho wa'u pu ndake, doho. Ya, iya, kamu lihat, Nang. Ndake lenga e. Betul, Nang. Tura aina ra ngango mai, doho taho, midi. Da ma ngango, fiki pra hanu ndai de. Rongko, rongko, mangga satako re. Au ura ra angi ke, baba e, bune par lao ke. Pusing da londo ura ke, baba e. De mai ndake ku ta sambea, wara ringaku haba, ringaku nggahi usta ka. Sambea ra ibadat. Wara sambea kalondo ku ura. Bune, Ama la One? Ede nuntu sambea kalondo ura, baba ake doho e. De ede nggahi ba dou aka ringaku habana si. Wajo, wajo. Wunga kalampa ma piti re. Ne'e wa'a aka usta weki. De 5 persen nuntu ma mbei bage ma piti ka. Pa kalampa ma piti re. Ede. Iya, ta sambea ra ibadat si Ama la One. Ana cuma carama e. Kacarama satu karo wahana mena'e. De bune liri ma rongko ede tahu lurung piti pea de. Mai, mai, aina ra ngango e, magari ka. Wa'ura sambea ka. Nggara poda si nuntu hanu de. Nuntu wa'a carama. De mai nggara ndede si ta lao ku sambea ra ibadah na Ama la One. Lao kalampa piti de, lebih ni dou wa rasa de. Aja na kambou kone ma lampa piti sato'i, Ama la One. Baca-baca ra ne kau ku sambea dou. Labo kalampa ma piti re. Wati ja kone kambou ndede ma piti sato'i pu nahu Ama la One. Ana ku pepa ku nahu, ku pepa ku nahu. Ana ndede re. Na mate ana ngakila boko de si. Mai ra. Nuntu re. Lembo ade. Bune loa lampa nahu ke? Mai ra e. Magari ka nggara sambea si. Apa magari, rindi rai re. Lembo ade lampa lao re. Dah. Jago alhamdulillah de, baba jago de. De syukur alhamdulillah. Aina mena kanggihi mbou dou de. Aina kena incong koyo. Ini poin made.